Hparishe pé eq tarâ sará pé ra-am gi Yerusalem wà mó mai Yesuq chyáng jé lé mù taí kô é gi, Haî mù náng é chángzô pé hí lhê é htûnglî a cháng kó lhú? Loq hê a chî é zoshuq akô mhaî. Yesuq tû taî é gi, Nungmoq haî mù htûnglî é yanmai Garai Gasâng é hkunmó lé a cháng kó lhú? Garai gi, nungmoq é înu îwa lé hkungga keq, ga le. Înu îwa lé nhîng pyâm é sû ó yuq nghut kôlé sat pyâm é hui râ, ga le bo ri. Nungmoq dum taî é gi, yhumsîng înu îwa lé byi âng é zè lé Garai Gasâng lé byi râ lhê nghut lhê ga taî é nghut jáng, haú yuq gi yhângwa lé hkungga nó a râ, gâ akô. Haú dông mai nungmoq gi Garai Gasâng é mungdang lé he-ngik pyám bekô nghut ri. Gegùn lapyoq kut bang ê, nungmoq é hkyô eq séng luî Esai-aq taî tô é gi, byù shí bang nhut eq za ngo lé hkungga luî, myit nhiklhum wê gâng nyi akô. Yhangmoq ngo lé akô má noqkuq nyî luî, byù dông mai za yhangmoq mhoqshit nyi akô, gâ ri. Yesuq byù moq mó lé wut yù mù taî é gi, Gyô yù luî sê gyô keq. Nhut má wang ló é haí jung le a sanséng dut nhang é a nghut. Nhut mai htoq lo é pé sheq a sanséng dut nhang ru nghut lhê. Haú hkûn haû chángzô pé yhâng chyáng lé lô mù taí kô é gi, Hparishe pé wó gyô mù nhik-yô nyi é lé nàng sê lhê lhú? Yesuq tû taî é gi, Mauhkûng htoq mâ é ngá Wa a hô tô é agàm lé gi apûn eq rhoq nut pyám râ nghut lhê. Nghut sháng gaq. Yhangnhik gi myoqjit yhangchang hkyô-u she lhûm é nghut lhê mù, í yuq é donghkong má byit gyó kó râ za nghut lhê. Petruq taî é gi, Dangtú haú é hkyô taî kyô laq. Ahkuî le a sê gyô shî lhú? Yhangmoq lé Yesuq myî é gi, Nhut hkaû mai wang é zoshuq wamhkaû má wang ló mù, gungdu mai dum htoq lo é nghut lhê, a nghut kó lhú? Nhut mai htoq lo é pé kúm gi myit nhiklhum mai nghut lhê mù, byù lé a sanséng nhâng nghut lhê. Haú pé gi, a ge é myit, byù sat nau é, su-myi sulàng lú é, ashop é dông gungsho zùm yap é, hkaû é, a tengmán é saksé hkâm é, lumù gansang é hkyô pé nghut lhê. Haú pé gi byù lé a sanséng nhâng nghut lhê. Loq a chî é zoshuq é gi byù lé a sanséng dut nhang é a nghut. Yesuq gi haú jowò mai Turuq eq Sidun mau shut xoq e ló ri. Hkanan myiwe myhí rayuq lé lô luî ngaù mù taî é gi, Dawiq é yhangzo Yhumsîng ê, ngo lé shogyo yu laq ô! Ngá zo gi nat wang jung luî no gyit nyi ri. Yesuq gi dang rahkun lháng a hpuq nyô. Haû mù yhâng chángzô pé huî ê luî taí kô é gi, Myiwe myhí haû châng garû nyi ri, ló nhâng ahkoi. Yesuq tû taî é gi, Ngo lé byuq byuq é Israelaq pé matú nhang kat lé ru nghut lhê. Myiwe myhí haú lé lô mù taî é gi, Yhumsîng ê, garúm yu laq. Yesuq tû taî é gi, Zoshâng wuì é zoshuq lé yù mù hkuî pé lé byi tsô jung a nghut. Nghut ru ô, Yhumsîng ê, nghut kôlhang hkuî pé lháng yhumsîng hpô é zo hpoq mai gyó é lé zô akô mhaî. Yesuq dum tû taî é gi, Myiwe zo ê, náng lumjíng myit mai nàng dûng é hkyô dut sháng gaq. Haú u yhang myiwe myhí yhangzo gè yuq bê. Yesuq haû mai htoq ló luî Galile nhông yàm má ê jé mù, bum shut doq ló luî ló zung tô ri. Byù moq mó gi hkyî hten bang, myoqjit bang, gùng hten bang, nhutjit bang eq nò bang myo myo lé shuî lé lô kômù, yhang gi haú bang lé lhoq gê byî ri. Haû shiwa byù pé gi nhutjit bang dang wó nyô, gùng hten bang, hkyî hten bang ge byuq luî, myoqjit bang myoq wó myang é lé myàng kôjáng wú maú kômù, Israelaq é Garai Gasâng lé hkya-ôn bum akô. Yesuq yhâng é chángzô pé lé wut yù mù taî é gi, Ngò shí bang lé wú shogyô ri. Ngò eq rahá nyi é sum nyí lháng nghut bê, haî le a myàng zo kó. Yhangmoq hkyô lat má mut yut ló yut kó abe, yhangmoq zòmut gû lé a kâm nhang kat. Chángzô pé tû taí kô é gi, Îsû yosô má nyi é byù shomyoq bang lé byi tsô râ zoshuq hkâmai wó râ lhú? Muk hkâmyhó lòng wó akô lhú? Nyhit lòng, ngozo ratsi zo, ga tû taî akô. Yesuq gi byù moq mó lé zûng nhang ri. Haú htâng yhang gi haû muk nyhit lòng eq ngozo lé yù mù, jeju ban hkya-ôn jáng myhik hpé luî, haû chángzô pé lé gàm byí nhang ri. Banshoq bang zô kyî bum bekô. Yhangmoq zô kyî é htâng, chángzô pé gi amyit ahtâng nyhit mung byíng shoq wó kuq tsîng yu ashi kô. Zo bang banshoq gi myiwe eq zoshâng wuì lé a nghap lhôm é za, yuqgè baú 4000 bo ri. Yesuq gi byù hpúng lé ló nhang pyâm é htâng, lhaî ji mù Magadan mau shut dap e ló bê. Hparishe pé eq Saduke pé gi Yesuq chyáng lé lô mù, chyam wú é dông mauhkûng mâ é kumlhá kut shî râ matú dûng akô. Yhang taî é gi, Nungmoq myinhtáng lé gi, mauhpong râ za nghut lhê, mauhkûng ne ri, ga le; napkyó nghut jáng, hkû-nyí laî dun lò râ, mauhkûng noq mù ne ri, ga le lhaq taî akô. Nungmoq gi mauhkûng isâm lé wú mù sê gam hkoq yû kôlhang, shí ipyat lhê é kumlhá lé a sê gam hkoq yû kó. Ashop é eq lhum a zuî é ipyat shî gi limik kumlhá ho nyi bum akô. Nghut kôlhang Yonaq é kumlhá mai lai luî kut shit râ a nghut. Yesuq gi yhangmoq chyáng mai htoq ló mù nhông hé hpoq shut gû dap e ló hkûn, chángzô pé muk yù chûng râ lé tô myhî pyâm akô. Sidiq keq, ga Yesuq taî ri. Hparishe pé eq Saduke pé é múnchi lé sidiq luî koi pyâm nyì keq. Yhangmoq gi, nga-nhúng muk a yu chûng é yanmai haû su ga taî é nghut lhê ga luî taî lhûm nyì kôjáng, Yesuq haû lé sé luî taî é gi, Lumjíng myit shaû é bang ê, muk a bo é hkyô lé nungmoq haî mù taî lhûm nyi akô lhú? Ahkuî jé shoq a sê gyo shi kó lhú? Muk ngo lông èq byù 5000 lé byi tsô é lé le, muk nyhit lông èq byù 4000 lé byi tsô é lé le, zo myit htâng hkâ-myhó mung wó dum guq tsîng yu é lé le, nungmoq gi a bûn byuq lo kó lhú? Ngò gi muk eq sêng luî taî é a nghut é lé hkâsu mù a sê gyo kô é lhú? Hparishe pé eq Saduke pé é múnchi lé koi pyám keq nghû taî é ru nghut lhê. Haú hkûn sheq, yhang taî é gi múnchi lé koi pyám râ matú taî é a nghut é za, Hparishe pé eq Saduke pé é mhoqshit hkyô lé koi pyám râ matú ru nghut é lé sê gyo bekô. Yesuq gi Kesare Hpilipiq wà mó nâm mâ mau má jé é hkûn, chángzô pé lé myî é gi, Haû Byu Yhangzo lé ó yuq nghut lhê gâ akô? Tû taî kô é gi, Ra-am gi wuì-myhup sará Yohan, gó bang gi Eliyaq gâ akô. Ra-am gi Yeremiaq, gotû myihtoi rayuq gâ akô. Yhang tsoq myî é gi, Haû le nungmoq gi hkâsu? Ngo lé ó yuq nghû akô? Petruq tû taî é gi, Nàng gi rû dui nyi é Garai Gasâng é Yhangzo Hkrisduq. Yesuq tû taî é gi, Yonaq é yhangzo Simun ê, nàng gi hkungsô wó nyi ri. Haú hkyô nang lé sé nhang é gi byù mai a nghut, mauhkûng htoq mâ é ngá Wa ru nghut lhê. Ngò taî kyô lé, nàng gi Petruq nghut luî, luqgok shî má ngá noqkuq hpúng lé xuq to râ nghut lhê mù, mauming hkúmdong gi hpúng haû lé wó ûng râ a nghut. Mauhkûng mingdán é zoqshi pé nang lé ap byi râ nghut lhê. Myigùng htoq má nàng tuî to má tuî to lé mauhkûng htoq má le tuî to râ. Myigùng htoq má nàng lhoq lhut má lhoq lhut lé mauhkûng htoq má le lhoq lhut byi râ. Hau htâng, yhang Hkrisduq nghut é hkyô lé ó lé le a taî kyo râ matú yhâng é chángzô pé lé taî hkûm kat ri. Yesuq gi, yhang Yerusalem wà mó má ló mù, suwún wuî, hkyangjong agyi pé eq tarâ sará pé é loq má zing-rî é hui zo luî sat pyâm é hui râ eq, sum nyí nghû râ buinyì má lhoq dui toq yu é hui râ hkyô lé chángzô pé lé taî kyô hi ló bê. Petruq yhang lé rahkyam shut shuî htoq yû mù taî é gi, Yhumsîng ê, hkâ-nhám le a dut sháng gaq. Yesuq lhing wú luî Petruq lé taî é gi, Ló byuq aq, Tsadán ê. Nàng gi Garai eq sêng é hkyô lé byù eq sêng é dông myit yù mù, ngá é matú myit leqbat jowò nghut ri. Hau htâng Yesuq chángzô pé lé taî é gi, Ngá htâng cháng naû sû gi yhumsîng gùng lé he-ngik pyám mù, yhumsîng tapzîng lé waq luî cháng ra râ nghut lhê. Yhumsîng asak lé hkyi yù naû sû ó yuq nghut kôle asak sum râ nghut lhê. Nghut kôlhang ngá yanmai asak sum sû kúm gi asak wó râ. Byù gi mingkan gón lé wó sîng kôlhang, yhumsîng é asak woi-nyí sûm byuq le gi hai akyû bò râ lhú? Byù gi yhumsîng é asak lé hai èq wó htaî yù râ lhú? Haû Byu Yhangzo gi yhâng Wâ é hpungwup shingkang eq maumang lagyô pé eq rahá lé lô râ nghut lhê. Haú hkûn yuq hkangmó lé yhumsîng kut é eq rajung za akyû byi râ. Ngò nungmoq lé taí kôlé, ahkuî shî má yap to bang ra-am gi, haû Byu Yhangzo yhâng é mingdán eq jé lé hkûn a myang é shî kó râ a nghut. Hkyuq nyí laî é htâng má, Yesuq gi Petruq, Yakuq eq yhanggu Yohan nhiktâng lé shuî chûng mù, myhang é bùm shut doq ló bekô. Haú má Yesuq ihpyô isâm htaî byuq mù, yhâng é myoqdong gi buì su duqbó tô é eq, yhâng é mebu maubó su hpyuzan tô ri. Haú hkûn jáng Mosheq eq Eliyaq gi yhangmoq é hí má htoq shit mù, Yesuq eq dáng nyo lhûm nyi akô. Petruq Yesuq lé taî é gi, Yhumsîng ê, shí jowò má nyi le ge ri. Nàng dóng le gi, náng é matú ralhum, Mosheq eq Eliyaq matú le zúm sûm lhum saí râ. Petruq dang taî nyi é hkûn, duq sân é mhut yhangmoq lé htup zíng lô mù, mhut hkaû mai htoq lo é htê gi, Shí yuq gi ngò chyitdap é ngá zo nghut lhê. Yhang má ngò myit dik nyi lhê. Yhâng dang gyo keq. Haû su gâ é htê lé chángzô pé wó gyo jáng, gyuq nán mù myigùng muk gop bum akô nghut ri. Nghut kôlhang Yesuq gi loq èq sop mù, Toq keq, hkâgyuq kó. Yhangmoq tu wú kat kô le, Yesuq mai lai luî ó lé le a myàng lo kó. Bùm mai taû gyó lô kô é hkûn, Yesuq taî é gi, Ahkuî nungmoq myang é hkyô lé, haû Byu Yhangzo shi é mai lhoq dui toq yu é a hui hui gi ó lé le hkâtaî kyo kó, gâ ri. Haû jáng chángzô pé myî é gi, Eliyaq hí lé ra râ nghut lhê ga tarâ sará pé haî mù taí kô é lhú, gâ akô. Yesuq taî é gi, Eliyaq hí lé luî lhunglháng lé hen to râ gâ é gi têng lhê. Nghut kôlhang ngò taí kôlé, Eliyaq gi jé lé bê nghut lhê. Nghut kôle yhangmoq gi a lhom wú sé kômù, yhangmoq ô naú dông banshoq kut bekô nghut ri. Haû eq rajung za Byu Yhangzo le yhangmoq loq má hpuzo râ nghut lhê. Haú hkûn sheq, yhang taî nyi é gi wuì-myhup sará Yohan eq sêng é hkyô nghut é lé haû chángzô pé sê gyô akô nghut ri. Yhangmoq byu moq mó pé chyáng dum taû jé ló hkûn, byù rayuq gi Yesuq chyáng lé jé mù hkyihput htuq luî, Yhumsîng ê, ngá yuqzo lé shogyó yù laq. Yhang mhûng tuq tuq luî gai yhang jamjaû nyi ri. Myihkyóm má le, wuì má le anum num lêng wàng mù, náng é chángzô pé chyáng shuî é kôlhang yhangmoq a wó lhoq gê byi kó nghut ri. Lumjíng myit a bo é eq a gè ashop é amyû pé, ga Yesuq tû taî ri. Ngò gi hkâ-myháng jé shoq nyî mù nungmoq lé wó jan nyì râ lhú? Nung zo lé shuî lé lo. Yesuq gi nat gang lé tân kat jáng, nat gang haû gi yuqgè zo haú yuq chyáng mai htoq ló byuq luî, yhang gi ge byuq bê nghut ri. Hau htâng chángzô pé gi, ó a nyi é má Yesuq chyáng lé lô luî myi kô é gi, "Ngamoq nat haû lé haî mù a wó hkat htoq é?" Yesuq tû taî é gi, "Nungmoq lumjíng myit shau é yanmai nghut ri. Ngò taí kôlé, nungmoq é lumjíng myit angshi cham î za hkâlháng bò kô é nghut le gi, bùm shî lé, 'Hé shut htot aq' ga taî le, htot râ nghut lhê. Nungmoq a wó kut é haî lháng joq râ a nghut." Yhangmoq Galile mau má rahá lé jé kô é hkûn, Yesuq yhangmoq lé taî é gi, "Haû Byu Yhangzo gi, byu pê é loq má ap pyâm é hui zo mù, sat pyâm é hui râ. Nghut kôlhang, sum nyí nghû râ buinyì má lhoq dui toq é hui râ nghut lhê." Haû mù chángzô pé je yhang yón nyi bekô. Yesuq eq Yhâng chángzô pé gi Kaperna-um wà má jé kô é hkûn, hkansê hkyuî bang Petruq chyáng lé jé mù myi kô é gi, "Nungmoq é sará gi noqkuq yhûm má hkansê a kat lhú?" gâ akô. "Yhang kat lhê" ga tû taî ri. Hau htâng Petruq yhúmhkaû má wang ló le, Yesuq hí lhom taî é gi, "Simun, nàng hká dông wó myit ri? Mingkan hkohkâm pé gi kang eq hkansê lé ó chyáng mai guq yu akô lhú? Yhangzo pê chyáng mai lhú? Góbâng chyáng mai lhú?" "Góbâng chyáng mai." "Haú jáng, zo wuì gi lut bê" ga yhang lé taî ri. "Yhangmoq i-myit a ngón a dut kó sháng gaq, nhông má ê mù ngo-nhe é hkyô aq. Sâng-hi wó nhê yu é ngozô nhut lé lâng haú kat jáng, ngùn htingchap rachap myàng râ nghut lhê. Haû lé yù mù, ngá-nhik é matú yhangmoq lé ló byi aq." Haú hkûn Yesuq é chángzô pé Yesuq lé myî é gi, "Mauhkûng mingdán má kô dik sû ó yuq lhú?" Yhang zoshâng zo yuq lé yhangmoq é hí má wut yù luî taî é gi, "Ngò teng za taí kôlé, myit htaî lhik luî zoshâng wuì su dut é za a nghut jáng, mauhkûng mingdán má hkâ-nhám le wó wâng râ a nghut. Zoshâng su myit lhoq nyhum é sû gi, mauhkûng mingdán má kô dik sû dut râ nghut lhê. Shî sû é zoshâng lé ngá myìng mai hap yu é sû ó yuq le, ngo lé hap yù bê. Nghut kôlhang, ngo lé lumjíng é zoshâng wuì mâ é rayuq yuq lé mara kut shut nhang é sû gi, yhâng é lingzing má luqluí long mó tuî hut luî, nik é wuimau má dú hkyô pyâm é huî é nghut le gi, yhâng é matú je gè râ nghut lhê. Haû mingkan gi mara kut shut nhâng jang joq é yanmai, dingnyé wó ri. Haû gi htoq râ za nghut lhê. Haû lé lhoq htoq sû gi, dingnyé wó ri. Náng é hkyî nang lé mara kut shut nhang é nghut le gi, haû lé yhang hpyit dú pyám aq. Hkyî loq hkûm é eq ahtum abyuq é myi má wang ló râ htoq, hkyî loq a hkûm é za asak wó yù le gi je ge ri. Náng é myoqjí eq mara kut shut nhang le, haû lé yhang lap choq pyám aq. Myoqjí í jí eq ngaraî myi má dú hkyô pyâm é hui râ htoq má, myoqjí rají eq za asak wó yu é nghut le gi, náng é matú je ge ri. Shî sû é zoshâng rayuq lé lháng hkâwú tiq kó. Ngò taí kôlé, mauhkûng má yhangmoq é maumang lagyô pé gi, ngá Wâ é myoqdang lé hkâ-nhám le myang nyi akô. Nungmoq hkâsu wó myit akô? Byù rayuq sau 100 du wó le, radu byuq byuq é nghut jáng, haû 99 du lé nyhi pyâm to luî, byuq byuq é sau lé a cháng hô râ lhú? Ngò taí kôlé, byuq byuq é sau lé myang ho é hkûn, a lám byuq é sau 99 du matú gabú é htoq je yhang gabú râ nghut lhê. Haû mù mauhkûng htoq mâ é nungmoq é Îwa gi, shî je tiq bang mâ é rayuq htên byoq byuq râ lháng a ô naú é nghut lhê. Náng gumang hpó nang lé mara kut shut nhang é nghut jáng, yhâng chyáng ê mù, nungnhik baú nghut nyi é hkûn yhâng é mara lé tûn shit aq. Náng é dang gyô le gi, nàng gumang hpó rayuq dum wó bê. Náng dang a gyô é nghut jáng, mara hun é hkyô hkangmó lé saksé í yuq sum yuq lòm jáng wó lhoq têng lhê gâ é eq rajung za, nàng gotû byù ra-í yuq lé shuî chûng aq. Yhang haú bâng dang lé le a lom yu é nghut jáng, noqkuq hpúng má shit gyo aq. Hpûng é dang lé le a lom gyô é nghut jáng, yhang lé a lumjíng é byù rayuq dông le, hau a nghut jáng kang guq sû dông sôn yù keq. Ngò teng za taí kôlé, myigùng htoq má tuî to má tuî to gi, mauhkûng htoq má le tuî to râ. Myigùng htoq má lhoq lhut má lhoq lhut gi, mauhkûng htoq má le lhoq lhut byi râ. Ngò dum taí kôlé, nungmoq mâ é í yuq myit hui luî haî lé dung kôlhang, mauhkûng htoq mâ é ngá Wa gi gyo byi râ nghut lhê. Ngá myìng lé lang luî í yuq sum yuq zup zîng é má, yhangmoq eq rahá ngò nyì râ." Hau htâng Petruq Yesuq chyáng jé lé mù myî é gi, "Yhumsîng ê, ngá gumang ngo lé shut é mara lé hkâ-myhó daq hkyut byi râ lhú? Nyhit daq hkyut byi râ lhú?" Yesuq tû taî é gi, "Ngò taî kyo bang, nyhit dâm za a nghut, nyhit xe nyhit tú dâm hkyut byi râ lhê. Haû mù mauhkûng mingdán gi, yhumsîng é dui-nhâng zoshâng wuì é jihpán pé lé jep nau é hkohkâm rayuq eq wuí ri. Yhang gi jihpán lé jep é u lé, yhâng chyáng ngùn chyîn myo myo dap to sû lé shuî lé lo akô. Haú yuq chyîn a wó xap é yanmai, chyîn wó yû râ matú, yhang lé le, yhangmyi yhangzo eq wó é zè hkoq banshoq lé ûng pyám râ hkunmó hkyô kat bê. Haú yuq gi hkyihput htuq luî, 'Ngo lé myit hîng byi laq' ga dung ri. 'Ngò banshoq dum xap byi râ.' Dui-nhâng zoshâng é yhumsîng hpó wú shogyo luî, chyîn a jaí nhâng lô é za ló nhâng bê. Nghut kôlhang, dui-nhâng zoshâng haû htoq ló mù, yhang lé denari 100 chyîn dap tô é luzúm rayuq lé myàng jáng, lingzing má kyaq zing to mù, 'Ngo lé dap tô é chyîn xap aq' ga taî ri. Haú hkûn yhâng é luzúm gi hkyihput htuq luî, 'Ngo lé myit hîng byi shi laq, ngò xap râ' ga dung tôngbán ri. Nghut kôlhang a gyo byî é za, yhâng é chyîn lé dum wó xap é hkûn jé shoq, haú yuq lé htóng hkyô pyám nhang ri. Gotû dui-nhâng zoshâng wuì gi haú hkyô lé ê myâng kô jáng, i-myit wú nò kô luî, yhangmoq é yhumsîng hpó lé ló taî kyô akô. Hau htâng yhumsîng hpó gi dui-nhâng zoshâng lé wut yù luî taî é gi, 'Ashop é dui-nhâng zoshâng nàng ê, nàng dung tôngbán luî, náng chyîn banshoq lé ngò lhut pyám byi bê mhaî. Haû sû é nhîng, náng dui-nhâng zoshâng luzúm lé nàng ge shogyô yù lhê a nghut lhi?' Nhikjum yo mù, chyîn ban xap é hkûn jé shoq hpuzô nyì râ matú, yhang lé htóng suwún chyáng ap pyám bê. Nungmoq le gumang wuì lé mara a wó hkyut byi kô é nghut jáng, mauhkûng htoq mâ é ngá Wà le nungmoq lé haú dông kut râ nghut lhê."